ຫຼັງຈາກໃຊ້ເວລາທຳຄວາມສະອາດໂລງເຫັດຫຼາຍມື້ ມື້ນີ້ກໍໄດ້ລົງມືມ້າງໂລງເຫັດ ມ້າງເອົາຮ້ານໄມ້ໄຜ່ເກົ່າມັນອອກ ເພາະວ່າຂອງເກົ່າມັນເສື່ອມສະພາບ ໃຊ້ງານຕໍ່ມີໄດ້ ເອົາໄວ້ໃຊ້ເປັນຟືນອົບເຫັດຟາງ. ໂລງເຫັດໂລງນີ້ ເພິ່ນກໍມີໄດ້ໃຊ້ງານເປັນເວລາ 2 ປີ 3 ປີແລ້ວ ເປັນໂລງເຫັດຟາງເກົ່າຂອງພໍ່ປູ່ກັບແມ່ຍ່າ. ຕັ້ງແຕ່ພໍ່ປູ່ເພິ່ນປ່ວຍ ເພິ່ນກໍໄດ້ເຊົາເອັດ ແລ້ວກໍປ່ອຍໃຫ້ມັນຮ້າງ ເພາະວ່າມີໄດ້ຜູ້ເລີມາສານຕໍ່. ພໍຂ້ອຍກັບສາມີກັບມາ ກໍໄດ້ພາກັນມາຈັດມາແປງໃໝ່ ຊິປ່ຽນລະບົບໃໝ່ ຄືມັນເປັນລະບົບລະບຽບ. ຕອນແລກກໍຄິດວ່າແຄ່ຊິປ່ຽນໄມ້ໄຜ່ ເອົາໄປເອົາມາ ໄດ້ມ້າງອອກເບິດເລີຍ ຍ້ອນວ່າທີ່ດິນຕົງນີ້ ເວລາຝົນຕົກ ນ້ຳມັນກໍຊິຖ້ວມ ເວລາເອັດເຫັດມັນກໍຊິຍາກ ກໍເລີຍໄດ້ມ້າງໂລງເຫັດອອກ ແລ້ວກໍຊິຖົມທີ່ ແຕ່ງໃຫ້ມັນສູງຂຶ້ນອີກຈັກໜ້ອຍ. ກວ່າຊິໄດ້ແຕ່ລະອັນແຕ່ລະຢ່າງ ມັນກໍໃຊ້ເວລາອີ່ຫຼີເນາະ. ຢູ່ເມືອງເນາະ ເພິ່ນລົງແຕ່ແຮງ ມີໄດ້ລົງທຶນ ແລ້ວກໍມີໄດ້ຄິດວ່າຊິຂາດທຶນ ທຳງານແລ້ວແມ່ນກໍໄດ້ເງິນໂລດ. ບັດຢູ່ບ້ານເຮົາ ເທິງລົງທຶນ ເທິງລົງແຮງ ຈັກວ່າຊິໄດ້ ຫຼືວ່າຊິຫຼຸບ ແຕ່ກໍຕ້ອງເອັດໄວ້ກ່ອນ ພໍໄດ້ຕໍ່ຍອດເງິນເກົ່າ. ຄັນແມ່ນມີເອັດ ຈັກເຜີລະ ຫາໃຫ້ເຮົາໃຊ້. ສ່ວນໂລງເຫັດຊິອອກມາໃນຮູບແບບເລີ ດຽວຄລິບໜ້າຈັ່ງຊິມາອັບເດດເດີ.